Kono ne gagah no ni. Mane iya. Be, lu masih gagah lain no. Nah, ini masih aneh kegagah. Gerah ini milih bae Melong ini. Be, lu nah. Eno, aneh. Eno, aneh kegagah kata ya. Gerah ini milih Melong dia. Wah, dedetan. Ini edit ini mulai ya hasil kamera, nah, berbelur, nah. Dari hasilnya berbelur, nah. Berbelur pada asli. Kenanya kebereng am dia. Hah? Kebereng am nani ya? Ndeq kebereng sih dia. Dia mandi doang. Gunde mana milih si Ana lagu. Ah, ndeq milih dia. Ana kecepan aneh. Ana love you. Ada palong gini tak? Aduh, palong. Nah, ada yang mana? Ana kecepan ini. Ana love you. Ulang, ulang, ulang. Oke, baik, nani. Ulang, ulang. Ana love you. Menyombong. Hah? Apa sampai? No, tikar. Iya, tapi kecepan. Wah. Dari kami, men, dari kami. Ayo dong, orang ada dah, dapat lulu nih dah. Hah? Lulu dong, orang lalu ada. Ndeq, Melong dong merang. Oh, nak jak lulu yang ke depan. Lulu, dia makan kirim banyak lulu. Lagu dia meleq si Halo guys, bertemu lagi bersama saya Anam. Dia meleq si Melong merang. Dan itu pacar saya. Isi nempiak dari anu. Di depan. Dari apa? Iya. Thailand. Lagu kan udah kecepan nih. Wah, udah kecepan kan nih. Dia ono hasil apa, Mas? Warung kelepuk. No, no, dalam. Kapok lah, ndeq tang kapok. Ndeq teh. Enton. Ini gitaris. Kita lagi tidak. Ketegelan. Iya, bermuara juga, salah. Namanya bermuara aja putih. Halo, guys. Tengah moyo nih. Nanti ada lu. Ih, tenang lu. Duduk ya. Ada tuh aku. Aduh. Hai. Bertemu lagi bersama saya. Ini ada Boya Datu, mangkul. Tidak ada juga nih. Bang Apok mana? Demino Bang Apok. Aku jadi dengan PT. Oh, udah beda dengan PT gitu, Kak. Pelik alo nana deh. Dara coba bebalo. Komen. Bebalo. Apa ni no? Salam sama Bang Apok, Mbak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kok beda pun? Lagi. Betul. Hah? Au. Datang kance baru. Nabo? No, heno, heno. Apa komen no? Mahasiswa Universitas Sutalia apa malu ni? Request lagu. Request apa ni baru? Burung doang. Apa ni no? Request lagu apa ni no? Burudat. Burudat. Ada request lagu Burung Doang sama lagu Rudat. Mau ya, tak ada mau ya. Eman. Salam sama yang di depan itu apa? Nyanyi no. Nyalon dulu sayang. Aneh. Aneh, no, mana sih? Aneh. Mana pi kemi nyalon metu. Nyalon dulu sayang. Mana pi suruh nyalon. Saya rentan api. Kan beraya mah. Tuan, kan berayaan. Ayo, kan api beraya dia. Dia ketawa, kena. Ngajak mah. Dia tak orang rentan api kita mau ni mah. Salah orang. Saya heran sama kipas ni, Bos. Sayang, sayang. Kan wah saya buka-buka baru nama saya anak Melong yang ngembek. Saya ngembek. Ngembek dulu sayang. Tak kena. Nah. Au. Ya Allah. Nyetel musik kat lagu Rung Gigi dia ni. Au, dia tahu. Burung milik mah. Dia bilang, anak siapa penonton no? Nah. Halo guys, selamat kabar guys. Selamat kabar ni. Bela ya juga. Bela Melong ya. Melong, I love you. Melong, I love you. Aku mencintaimu, Melong. Apa namanya? Melong, I love you. Ngembok dulu, ngembok. Ngembek dulu. Be. Au. Iya, anak pisang, anak yang mau. Tahu. Hanya bilang anak. Apa? Ngembek dulu sayang, ngembek. Ada sa anu ni. Aneh. Ngembek dulu sayang. Ibung. Dulu kurang sehat tadi. Oh, enak kan? Nah. Kedua kan nilai nanti. Rasa maklum kena. Ya, Dek. Ambil enak. Indri. Mati mau. Mati. Apa telat? Apa genderang baru? Ndak Epung, ndak Epung. Ndak, ndak, ndak. Ayo, ayo. Apa anjing milik? Apa anjing milik? Gerak buka, gerak buka. Gerak buka. Gerak buka. Nyala. Sede bajang. Ndak Epung, ndak, ndak, ndak. Kan ada orang itu lama rawon itu. Ndak mau. Epung, ngodot, Epung. Bulu nu ah, bulu nu. Bulu, ingat, cepat, cepat. Cepat, ingat, cepat. Ndak, ndak, ndak. Ndak ada nanti apa, milih atau pecah dah, pecah. Ndak, Epung, ndak. Ay, gagal lalu. Enggak. Ariando dia gagal lalu. Dia keberang minum kopi. Iya, tahu, ada doi di depan mandi. Ada juga mandi, ada sangkuti. Nah, untuk bareng Nasir, bareng dia, bareng tangan. Dia milih tanda tangan. Pandi anak, milih pandi anak. Dek. Tadi pagi, Kak. Kembe bareng dia. Res, kembe. Kembe. Lo, lo. Jom, jom, sayang, jom. Foto, foto. Mana? Ayo, foto, dah. Mana, mana, mana? Lo. Foto banyak kedua, Bang. Ayo, ada foto. Lo, tenang. Lo. Baik. Jelong. Apa ya? Nah. Sapu ni komen dah. Ini komen. Sapu ni. Ah, araq sampai selalu kerja kat balik, dulu-dulu beli. Bebalun apa kali seni ni, Ti? Pada semama. Ya, semama. Bos. Ne balun nu, saya tengah nu. Baru nak suka. Ayo, godai. Godai. Pandan gerung. Iya, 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 mari, anu, bayaran deh. Nah, nah, ini, ini. Oh, Mustamin. Memang harga HP ni yang masih ting-ting. Ah, apa arana, Melodia. Bukan si Garbus nu. Masih dara. Lagu hitam dara ruanya. Pindah jadi wallpaper. Dari le anu nyali. Pindah jadi wallpaper terus. Lah, lah, kalau duduk di sombong. Lah. Wah, wah, ada sombong sama dia tuh, udah jauh. Aja dua, gua udah kesayang naik. Atur. Lugor tangi, tangi. Atur. Nah, lu jadi sekali nanti foto. Dah. Salah HP napa, Nana? Mulu. Mulu, mulu terus ke dia. Mulu terus sayang aneh. Au. Mbak. Saling golok, saling golok, saling golok. Golok, di golok, di golok, nih. Lawan, lawan, lawan. Boleh betul. Yang bayar rokok nih. Bang, dua, bang. Mas, heran. Woi. Sini. Suruh artis beli halo. Dok, baik. Halo. Tenang, ini pentol. Aneh kan, pentol. Seribu jah. Seribu. Ndaraq channel ne. Facebook nya anak. Nih, ndeq nak, ndeq nak. Ama, oh, anak ge. Anak tak ikut. Anak tokak. Permilin. Wah, sudah. Nabuh dulu nih.